Iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yettqelil-itt lǧudit, yettqelil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, ad kulci-w d lɛaz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma yettett alamma yettwaɣ, ma yettett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid la xsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassan am tnuḍin. Mm. Krimunni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya Bergaz, vive Lǧudi. Ulac akk ur ma yettceggɛen ama ceggɛen-iyi-d ar Bergaz n mergaz akka. Aql-iyi waki. A yemma, yella mergaz? Annaɣ a mmi-s n Tasaɛdit n Ṭṭama. Mačči d mergaz i yellan, d akanif. Ɛni teɛreq-ak tewwurt n uxxam-nwen imi akka d-truḥeḍ ɣer da? Nekk mačči d yemma-k a mmi. Ruḥ kan ad tnadiḍ ɣef uxxam-nwen, din i tella yemma-k. Nniɣ-d kan tura ma yella Bergaz. Saki tawwurt n uxxam-nneɣ yeshel ad nadiɣ fell-as. Yerna Bergaz. Ɛni tleɛbeḍ-iyi s ddumi? Ini-d dadda Bergaz. Anwa akka ta Lǧudit? Mmi-s n Tasaɛdit n Ṭṭama yettnadin fell-ak. Anida akka ẓriɣ acu yebɣa. Xir ncallah ɣef 8 n ṣṣbeḥ. Wallah ma ẓriɣ acḥal ssaɛa. Wala ṭṭseɣ akk. Nniɣ-as d Remḍan, ad testeɛfuḍ. Neɣ kif kif akk ussan ar ɣur-k. Nniɣ-d kan tura, mi d-ɛeddaɣ dagi di tejmaɛt, ceggɛen-iyi-d ɣur-k, nnan-as ad d-iruḥ neḥwaǧ-it. Ḥwaǧen-iyi? Ur d-nnan ara f acu? Ad ttheggin lǧanaza. Ccafuɛa! Ad yemmet wemcum, ncallah! Ay izirdi! Ad yemmet wemcum neɣ uqjun, ur d-iyi-teɛni ara. Atan nniɣ-ak-d. Wala ar truḥeḍ deg-sent. Ur cukkeɣ ara akk ad d-tuɣaleḍ. Ur d-yeggri ara deg-sen ubulun iṣeḥḥan, lijal-agi laci. Tini. Xi nǧerbu si lqum tura. Ihi wigi ad d-ruḥen neɣ ur d-ttruḥun ara? Neɣ mulac akka ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Sɛiɣ ccɣel atan d aniḍen. Lkursa i yi-tettraǧu. I wacu tettqelliqeḍ tura keččini? Nniɣ-ak sawlen-iyi-d, nnan-d ad d-ruḥen f 10. Attan d 10:05. Ar ɣur-i nekkini 10 d 10. 5 dqayeq akka aql-i uɣaleɣ-d di lkursa ay aḥbib. Ala kečč i yesɛan lkursa. Nekkni mačči d axeddim-nneɣ i neǧǧa. Agrab-agi d iniɣman i t-id-ččureɣ. Ayhuh, Remḍan d Remḍan. Rnu-yas iṭij. Nekk meqqar ad ḥadd ldiɣ taḥanut-iw. Tesɛiḍ lḥeqq. I tura Lḥaǧ Ɛmer-agi, Allah ibarek, yuɣal-aɣ d abarbut. Ur nezmir ara ad naf tifrat. Teẓram a wen-d-iniɣ. Ur d-ittaweḍ ara lgaz ar taddart-agi alamma tessulim-d lgaz-iw. I wacu ken-iteffeɣ leɛqel? 5 dqayeq kan i iɛeddan ɣef ttiɛad-agi i ɣ-d-fkan. Ih, ad nernu ad nerǧu ciṭuḥ. Lɛar yehwa-yawen kan. Aḥaca d tawsit iqerrayen-nneɣ ihi dagi. Lḥaǧ Ɛmer yugi ad iɛeddi lgaz-agi déjà deg wakal-is. Inu, ur ilaq ara ad yeffeɣ abrid i taddart. Dɣa ma yexdem tagi, ad t-neɛzel. Voilà, tagi c'est une idée. Ih, teẓram neɣ ala? Nekk sɛiɣ ccɣel akka tura. Ihi nekk aql-i ruḥeɣ. Tenṭaqeḍ-d kaban. Acu n ccɣel tesɛiḍ keččini? Mendig tiɣeṭṭen. Yerna ur ttqelliqet ara, ad yili tura kumasan awen-d-qqazen a Tunis i ṣṣeḥra ɣer taddart direct akken i wen-d-nɛiḍ. Ula d kečč a Si Benxa. Ahan lḥeqq ata. Salamu ɛlikum. Sslam. Alami d azal. Aw, saf tɛeṭṭleḍ a dda Bergaz, wellah ar bezzaf. Ay, acḥal ssaɛa? Acḥal ssaɛa? 10 dqayeq n zzyada i terniḍ ɣef lweqt. I widak-nni ara d-yasen wwḍen-d? Xaṭi, mazal ur d-wwḍen ara. Twalam ihi? Saf ur ɛeṭṭleɣ ara. Ẓriɣ ur d-ttawḍen ara i lweqt. Ɣef wayagi i d-ruḥeɣ s leɛqel-iw. Ula d nekk lukan ẓriɣ akka meqqar ad ṭṭseɣ ad rwuɣ iḍes. I nekk acḥal i ikelyan ad iruḥen. Ata. Yehwa-yawen-id kan. Yehwa-yawen-id kan ad tesberbum dagi teqqarem mazal. Ula d nekkini tebɛeɣ kan ar dagi, axaṭer setḥaɣ ad s-tinim yesseḥsab iman-is. Wama ẓriɣ wagi d ugur ur nesɛi ara tifrat. Aql-i nniɣ-awen-t-id. Teẓram d acu i d-yenna Lḥaǧ Ɛmer ass-nni? D acu-ten? Yenna-yi-d, ur yettɛeddi ara lgaz deg wakal-iw, a lukan ad teɣli tmegreḍt. Ah, atan yuɣal ar lḥedd-is. Ah oui, imi akka-agi, ad nezwir tamgerṭ-is netta. Akka i yella lḥal, akka i yella lxir. Ad iruḥ d asfel, u ad iɛeddi lgaz. Ayya, ɣas. Atan wwḍen-d, atan wwḍen-d. Lɛeslama. Azul. Lɛeslama-nwen. Azul. Merḥba yes-k a sidi lmir. Azul fell-awen, merḥba, azul fell-awen. Azul fell-awen, azul fell-awen. Labas, ad ken-iɛin Rebbi. Lḥemdullah, lxir. Ihi, ass-a, ḥesbet-tt tefra. Xas kkset ugur. Atan yedda-d yid-i Mass Lmir. Acḥal-agi i nettraǧu akka. Ihi, ad nebdu kan bla leɛḍil. Anda yella Lḥaǧ Ɛmer? Lḥaǧ Ɛmer ur d-yusi ara. Ur cukkeɣ ara ad d-yas. Lḥaǧ Ɛmer yugi lgaz. Amek i tebɣiḍ ad d-yas ar unejmuɛ ɣef lgaz? Yerna ur cikkeɣ ara akk ad d-yas. Awah, ur d-yettas ara. Ur d-yettas ara, ur d-yettas ara. S leɛqel akk, ur ttqelliqet ara. S leɛqel, s leɛqel. Tura ṣṣuba, tura ḥaḥa tenẓert. Am akka d-yenna Mass Lmir. S leɛqel kan. Tura, netta ur d-yusi ara, ad nṣubb ar ɣur-s, d aya. Nṣubb ar ɣur-s. Tagi telha, wala ar tagi ara yeckis. Tagi yeddif. Amek? Netta ur iqudder ara lǧemɛa-agi. Allah ibarek bḥal lmuselṭin, nekkni ad nruḥ ar ɣur-s s axxam. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Ur d-nenna ara a sidi. Ṣaḥ, ulac aɣilif, ulac aɣilif. I umḍiq-agi anda akka ara iɛeddi lgaz, nezmer ad nṣubb ɣur-s? Bien sûr. Ad ken-nawi, ad teẓrem s wallen-nwen, ad teẓrem d acu i yezwir a sidi lmir. Ma d amḍiq i yeṭṭfen, yeshel. Ayya, ayya, ayya. Ayya, ma nruḥ ad twalim d acu i yekseb Lḥaǧ Ɛmer. Yewwi kullec. Tuyt n lgaz, igwam ad ddin. Ad iɛeddin. Ayaw tura twalim, ah. Ayaw ad teẓrem. Atan wayla n Lḥaǧ Ɛmer, wagi akk d ayla-s, atan. Atan. Am akka d-yenna. Ad yekk syagi. Akka yelha. Wamma swadda, ulamek. Ur nesɛi ara lbidji, bezzaf akken, ur nesɛi ara lbidji. Ah, akka, ulac lbidji. Ulac, ma fakan Lḥaǧ Ɛmer. Awagi n Lḥaǧ Ɛmer. Wayeḍ-agi n Lḥaǧ Ɛmer. Leblina Lḥaǧ Ɛmer, wagi akk tiferka, akk truḥ ar din akk s Lḥaǧ Ɛmer. Yečča ddunit. Akka. Atan dɣa, atan dɣa, anda d-yettṣubbu Lḥaǧ Ɛmer. Allah ibarek si leḥnak-is, ih. Ah, atan tura yewweḍ-d. Ad s-nemmeslay, wa s-nehḍer. Wa s-nehḍer akka yid-s. Tuɣal akk ad yesɛu wejrad ad d-ɛnin tuɣmas-is. Akka. Ah, s leɛqel, ur itteffeɣ ara leɛqel a wladi, s leɛqel a wa. Ẓriɣ a monsieur lmir. Xaṭi, xaṭi. Yukan ttɣalit n gwarat. Tiɣra ttɣalit n gwarat. Ah, s leɛqel a wa. S leɛqel. Af anect-agi ara teɣli temgerṭ. Ur ilaq ara. Efk-as udem-ik a Mass Lmir a sidi. D ayen atan i bɣiɣ. Atan ilḥeq, tura netta ad tt-nefru dagi. Iwa. Ɛeslama-nwen a tarwa, ɛeslama-nwen. Ma d lgaz-nni i ɣer d-tusam, sɛeddit-t ansi wen-yehwa, ɣas di tlemmast. Allah yesmeḥ. Ayla n Rebbi, ad yeqqim i Rebbi. Xedmet a tarwa, ad iɛin Rebbi. Mačči akka i d-yenna. Wana, d tata winna. Ali, ali. Ah, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel a wladi. Mačči akka i xeddmen medden. Akka. Yenna-ak ad ɣlint tmegraḍ, ad ɣlint 10, ad mezlen 10 iwtal. S leɛqel akk, lḥemdullah, tura ad tt-nefru a sidi. Cwiṭ kan, axzet cciṭan, Allah yehdikum, a sidi. Leplanat akka cukkeɣ tayumt n takka d wenhal. Ok. Anda d-yeska kan kra uxxam-iw tura ur t-id-wala ara akk din? Isem-ik? Si Belqasem. Si Belqasem. Hata uxxam-ik anda yella, hata wanda d-iɛeddi lgaz. Dagi i k-yenna Mass Lmir. Wagi. Ṣefɛid ittaci. Ki d-iḥas. Sûr. Sûr. Acḥal ad teqqim akka yeɛni bac ad d-leḥqeɣ ɣer uxxam, bac akken ad tecɛel? Muqel a Mass Lmir. Ad yekk lgaz-agi syagi, si tferka-agi. Direct. Ça sent très bon. Voilà. En fait, amek akka contre le gaz ? Mais le gaz, c'est pour tous, non ? Eh ben oui, yesɛa lḥeqq. Ɛla ḥsab n wamek teqqar yemma, si c'était moi, ur s-nettaǧǧa ara ad iɛeddi lgaz deg wakal-iw. Impossible. Nniɣ-ak a mmi, iɛedda useggas-is tḥawat n wat taddart, ad sen-yefk lmitr deg wakal ad iɛeddi lgaz yugi. Eh, il a raison. Mais il est méchant, ce Hadj Amar. Le vieux-agi, diri. Awah, a Faḍma yelli. Iḍḥa-d at taddart-is diri, wamma Lḥaǧ Ɛmer d lɛali-t. Atan yeqbel ad iɛeddi lgaz deg wakal-is, yenna-as ɛeddit akken i wen-yehwa. Ur nettɛeṭṭil ara ad nesseḥmu. Ay argaz, ma ulac uɣilif ad tuɣaleḍ ɣer tḥanut. Ttuɣ ur k-d-nniɣ ara yella wacu i ixuṣṣen deg uxxam. A Tarǧudit, a Tarǧudit! Ur fhimeɣ ara tura kemmini. Ma d agra d tismin i tettasmeḍ neɣ d acu? Mi ara yi-d-twaliḍ qqimeɣ. Ttuɣ. Tettuḍ? Ihi, ur k-id-nniɣ ṣṣbeḥ-agi, tili aql-i gliɣ deg-s. Ah non, maman. Tu laisses papa Amergaz se reposer. Ad iruḥ Saɛdi mon mari deg umkan-is. Ah, a Tarǧudit, a Tarǧudit. Bergaz yuɣal d Mergaz, Saɛdi yuɣal d mari. Am-yeɛfu Ṛebbi a Faḍma yelli, meɛna mačči Mergaz, Bergaz. Bergaz. Akken i juste. Très bien. Ɣur-k tura keččini, ya tigerrez, ya teqmitt. Ama d as-tḥefḍeḍ mliḥ, a baba. Riḥ tura dagi. D nekk ara iruḥen ar tḥanut, ini-d acu teḥwaǧeḍ a yemma, ad am-t-id-awiɣ. Abidun n zzit akked lmelḥ. Yerbeḥ, tura ad d-uɣaleɣ. Yya ihi ɣer lemsaɛef, sɛiɣ yid-k lehdeṛ n yergazen. Alors attendez-moi, le temps ad lseɣ llebsa-inu, ad nruḥ kif kif. Non, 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 pas question. Ad teqqimeḍ dagi akked mama Tarǧudit, ad truḥeḍ ad d-teksemt taɣeddiwt. A dagi, mačči d Fransa i tettawiḍ i tettaraḍ di taddart, ha? I tzurbatin n taddart. Ruḥ ad teksemt taɣeddiwt, ad tcerweḍ ɣef yiman-im taɣeddiwt, tixer ad zgir iɣuc, yya keččini. Yerbeḥ a baba. Aya, tura ad d-uɣaleɣ, aya au revoir. À tout à l'heure. Tura neqqim nekkini akked maman Tarǧudit, ad nekkes taɣeddiwt. Eh, ad nexdem taɣeddiwt, eh. Allez, tu viens. Eh, ruḥ, ruḥ, zwir, aql-i, nruḥ. السلام عليكم. سلام. السلام عليكم. Acu-t wa a Krim? Wagi yelha. Wac hada a bni? Di Fransa tetten-t akka lbenwat s weɣrum. Awer d-yini walebɛaḍ cɣel-agi. S wa dagi kan. Anwa-t wagi? Wa d Bergaz. D Saɛdi, ur t-teɛqileḍ ara? A ɣur-i sruḥ-as-n i Dda Bud. Aya, ma sruḥ di lqahwa. A Krim, acu-t wagi d-teɛqleḍ ara-nni? Ih, d Saɛdi wagi. Ih. Sebḥan Llah. Wallah lɛaḍim ar ibeddel. Kul mi d-yuɣal ar taddart-agi ibeddel akk. Yah. Nekkini ɣilleɣ-k ramḍan a Krim. Hanu-yak ccrib n tefḍurt, tamart-ik hani twelli tekcef. Ih, taddart-agi, mačči d acu ay deg-k ara d-yaǧǧi. Am ufḍur d aya taddart-agi, ih. Yexsi-k ubalun am yerra-d ssin. Ya-k ad txemmeḍ, yeffeɣ-ik wawal. Ini-d tura lbenu-yagi i lefḍur neɣ i sḥur. Wa yelha, meɛna ilaq waḥed s weɣrum cwiya kan. Tura a Saɛdi, amek i k-yettihi yes-i baba-k. Lbenu yelha i sḥur neɣ i lefḍur. Ma nekkini xaqeɣ. Ad ken-ǧǧeɣ. Ruḥ-asen i ulbenu-agi ad txemmel ijerbiɛ. A Saɛdi, awi-d papa-k ad yerẓ yid-i lmeɣreb, ad d-yečč ṭuḥ n lbenu. Ay d-nec, meɛna ilaq ad txedmeḍ di lfur. Ṣaḥ fṭur-k a Krimu. Yeɛni ara rebḥeɣ sselɛa-k akk akten s tura. Mačči ixuṣṣen sselɛa am tagi. Sselɛa-k, mačči lqum i tetten wi kan akka, yak texṣer baṭel. السلام عليكم. Salam. Salam ɛlikum. A Dda Belqasem, ça va? Labas? Labas. Kra wala? Ça va. Ça va cwiya? Amek a Belqa? Alḥemdulillah. Dagi teqqimeḍ? Lha tili-agi. Sɛa abeḥri. Meqbel ad d-taseḍ, tuɣ yella tili, abeḥri, tura mi d-tusiḍ ulac, kullec yeḥbes. Kullec yeḥbes, ya. Wallah. Tebɣiḍ ad d-yaḍ kan i wwiɣ-ak-id aɣamac. Ya. A Rabaḥ. Fkiɣ-d ihi kra n lqeḍyan, kra nruḥ ad nawi aɣamac-agi yid-neɣ, ah. Yerbeḥ. Ad yeqqim Belqasem i ubeḥri. Dda Rabaḥ. Awi-d, efk-iyi-d nekkini tabudut n zzit, efk-iyi-d yiwet n lmelḥ, 2 kilo n sskeṛ. Terniḍ-iyi-d snat n lqahwa, yiwet n lgazuz akked yiwet n lju. Ini-d, efk-iyi-d sam. Ah, maɛlic. Voilà, terniḍ-iyi-d yiwet n lfrik. Kilo n lfrik, acu ara nernu a Rabaḥ? D aya. Rnu-yi-n ṭumaṭic. Ṭumaṭic? Awani, ah, d aya, ṭumaṭic. Ṭumaṭic akked claḍa. Aya ṣaḥ. D aya kan? Aha. Rnu-yaɣ ddellaɛ, akked ufeqqus, akked cwiya n ẓẓɛaru. Yerbeḥ. Ma ana wigad iqeṭṭun a Belqasem, wigad-agi wi. Wigad-agi wi, ya. Wigad-agi iqeṭṭun wi. Nekkini tenniḍ-iyi-d ulac ifki seglen, yak? Subḥan Allah, tesliḍ neɣ a Sima a Belqasem? Awer sniḍ, ad ruɣal. Wigad iqeṭṭun. Ad nmudd ɛad neqqim yid-sen. Allez. Hey! Iruḥ. Rriɣ-as ul-is ar daxel n tjeɛbubt, Bergaz. Awen nniɣ-ak a Dda Saɛda, ma win ad qqimeɣ, awi-d. Nniɣ-ak, tameddit-agi, ur cukkeɣ ara ad yefḍer. Sûr. Ad yuẓum ass-a, ad yernu azekka. Efk-as-id, efk-as-id, aql-i yerbeḥ. Akali. Ayɣer akka s-txeddmem Dda Belqasem meskin, ah? Oh, ulac. Tranquille, déjà, d tani, yeɛni kunwi ad s-ternum. Ruḥ, ruḥ, ɛiwed. Awi-d, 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 ruḥ. Ay, yerbeḥ. Iwa, ɛebbuḍ-ik yekkes-as ubejbej-nni, rsen iẓerman-ik. Yekkes-ak laẓ. Neɣ yewweḍ-d lgaz-nni, lamari ar dinna. Tura, ah, tura kagi ça va. Tura kagi bien. Ah, tura, acu ur fhimeɣ ara? Ala tirara, ala tcemcmic am imcic. Ur ẓriɣ ara ma d agella, mi yella ṣṣbeḥ teqqim akken i d-tilemt. Après tura, fkiɣ-as ɛecrin n wakal texleɛ, neɣ amek? Wissen. Alors, papa, la viande était comment? Aksum dagi, yelha mliḥ. Et en plus, je l'ai fait avec des pruneaux am Lezzayer. C'est ce qu'on appelle l'ham lalou. Et devinez qui m'a aidé? C'est maman de Jadis. Nekkini a yelli, mliɣ-am ad txedmeḍ leḥm leḥlu, mačči lalo. Imi d aksum n tmurt. Mačči am aksum-nni i d-tceggɛem syin, i kunwi congelé si Fransa. D ṣṣeḥ, aksum-agi n tmurt, mm, aẓidan. Xi nniɣ-am acḥal tikkal. L'Algérie, c'est le pays de la bonne qualité. Je suis d'accord avec toi. Eh ben oui, voilà les résultats. Wara, buzelluf, tinsa. Aksum-agi, yewwi-t-id kan lmend-nwen. Eh, telzem-it kfar tameqqrant, am kul ssmana yettawi-d ddebara. Xas adif, yeffeɣ-d seg wanzaren-nneɣ akked imeẓẓuɣen-nneɣ. Eh, ma d aksum-nni lɛali, qelben akka di lkanun. Awin-as i lɛabacer ar lɛabacer. Ula di targit, zgan sxerrɛen-aɣ lewḥuc. Wala ya Rebbi, gzaren-kem lewḥuc-agi. As-d-kkreḍ tura. Mačči mi yebda Remḍan i m-d-wwiɣ ciṭ n tasa. D kemm i tt-yefkan i umcic n lxaṭi. Eh, yuker-itt, yečča-tt ṣaḥa ṭabbuṭ-is. C'est vrai ça, papa? D tidet acu d-tenna maman? Eh, d tidet, eh. Gar-iyi d-s yeẓra belli d tidet. Yerna ṣṣbeḥ-agi, lukan mačči nekk i t-, yenna-k ad d-awiɣ aksum uqerru neɣ tinsa neɣ buzelluf. Yerna tettwaɛerḍem. Imir-nni, abur cḥiṭ anṣuf deg yiḍ. A ta Lǧudit. Tislit-im, testeqsa-yi-d nekki. Kemm ad tettjawabeḍ. Ihi hḍer kemmi, ha? Aql-i susmeɣ. Ala a baba, awa quand même, hḍer hḍer kan akken nsel. Imeslayen-ik am sskeṛ, ah, kan ini-d. Imeslayen-is am ttmer. He, nekkini qqareɣ-d ayen ẓriɣ d wayen walaɣ. Lumeɛna, dayem yettak lḥeqq i yiman-is. Tezziḍ kemm a ta Lǧudit, tettwaliḍ kan ayen i m-yehwan. Imiren allen-im ceɛlent am lefnaṛat-nni n ṭunubil. Ticki ur tebɣiḍ ara ad twaliḍ, yeɣli-d fell-asent calwaw. Ur iyi-teɛniḍ si calwaw. Attends, calwaw, ça veut dire aksum? Ay a Lǧudit, ay a Lǧudit. Tagi mazal i leɛmer-im. Calwaw yuɣal d aksum. Mais non, calwaw c'est une maladie des yeux. Amek i s-qqaren a baba s teqbaylit? Derɣuli neɣ derɣilu, ur cfiɣ ara amek i s-qqaren. Acu k-yuɣen a Saɛdi, a mmi? Teɛreq-ak teqbaylit, ah. Derɣilu d derɣilu, calwaw d calwaw. Ma s tṛumit ur ẓriɣ ara amek i s-neqqar mačči ṭṭbib nekkini. Eh, yeɛreq-iyi justement s teqbaylit nekkini. Nnaɣ a Saɛdi, a mmi. Tuɣaleḍ tesxerbaḍeḍ am baba-k. D acu d-yewwin calwaw ar tidderɣelt? Hey, lumeɛna qqaren-as yerwi cbu. I yesxerwiḍ d kbiri. Sefhem-iyi a lfahem. Teẓriḍ, berka-yi. Tura ad terwiḍ ɛemmar-iw, ad d-hleɣ icewwel-inu. Tura sewteɣ yiwen idiker n ccemma, ḥala wigi kan i izemren a yi-serdeg. Ha-t-a. Ha-t-a. Ah, c'est dégueulasse. Ah. Ha-t-aya. Ah, ya baba, mačči tenniḍ-iyi-d ad ǧǧeɣ ccemma? Tifu, ad ǧǧeɣ ccemma! Asmi ara ǧǧeɣ yemma-k, imir ad ǧǧeɣ ccemma. Aha tura papa, ẓriɣ belli tessneḍ aṭas n tiqsiḍin yesseḍsayen. Du coup, je sais que t'as beaucoup d'histoires et vu que c'est le ramadan, ad necreḥ ssehra, ilaq ad teḥkuḍ kan yiwet, leɛnaya-k. Tebɣiḍ taqsiṭ? Eh. Ha-tt-an baba-m ta Lǧudit, nettat i d taqsiṭ. Ma ad d-nṭeq d taqsiṭ, ma tessusem d taqsiṭ. Eh, xdem-iyi nekk tura s ccɣel. Ah, wah a Dda Yidir, ah, tufa-tt-id, ah. Di tazwara-nni, lliɣ ur bɣiɣ ara ad d-neṭqeɣ. Umeɛna akken kan d-tebder kan tiqsiḍin, nniɣ-as tagi han tufa-tt-id swaswa. Ziɣ dagi telliḍ, wellah ttuɣ akk. Ula d kini ttuɣ. Segmi d-yewweḍ ccah-inu ur d-nṭiqeḍ ara. Ih, tura nekkini ad d-hedreɣ kan anda akken iwulem. Tikkelt-nni iɛeddan, wwiɣ la cassette-nni akken i nexdem. Ih. Alors nekk acu i d-nnan di la télévision, nnan-iyi-d bezzaf i thedreḍ. Alors nnan-iyi-d filmi, tessusmeḍ. D tidet a mmi, win yettḥawalen awal, di ddeɛwessu i yettnawal. Jlammiḍ, ma tebɣa televizyu, ini-as i widak-nni i k-id-iweṣṣan, ad k-id-xedmen aqemmuc-ik. Amek ihi, tebɣam ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ? Oui. Ihi, ad wen-d-awiɣ yiwet ɣef umecḥaḥ. Ta Lǧudit, ta Lǧudit. Yegza-d aruri s unifaq. Akken qqaren, dṛahem lmecḥaḥ, yaklhum lmertaḥ. Wala xas baba win. Xaṭer acḥal akka i wid yecfan. Acḥal akka i tura s-nesli ad qesden ad taweḍ zzman. Aha, aha, meqqar ad d-nemmekti. Ad d-mmektiḍ a mmi, ad d-mmektiḍ. Baba-k i k-yezzuzunen. Baba-k, yemma-k-agi, ulac. Ihi, cret-d ihi, tura rju. Ad wen-d-iniɣ macahu, ad d-tinim ahu. D'accord. Macahu. Ahu. Ihi, a sidi, wen baba-inu, yella yiwen umecḥaḥ. Yiwet tikkelt, yekker ad yinig. Netta yesɛa yiwet n zzayla. Dɣa ixemmem, ixemmem, netta yesɛa yiwen n lǧar-is. Yenna-as ad tt-ǧǧeɣ kan i lǧar-agi-inu. Iruḥ ɣer lǧar-nni-ines. Yenna-as a lǧar, yenna-as nekk ad ruḥeɣ ad inigeɣ, ma yehda-k Ṛebbi, ad k-ǧǧeɣ ajmar. Lǧar-nni-ines yenna-as ad k-jemɛeɣ, ulac uɣilif. Yenna-as meɛna yella ccerṭ. Yenna-as acu ccerṭ? Yenna-as ad txellṣeḍ. Yenna-as aw, acḥal? Yecbiɛ duru. Yecbiɛ duru. Drewceḍ, ad k-fkeɣ rebɛa duru, berka-k. Yenna-as, ihder-ak ulac maɛlic. Yenna-as acu, acu, acu? Yenna-as meɛna ɣur-k. Jmeɛ-iyi leɣbar-nni-ines, ad t-ḥewwseɣ i tebḥirt. A sidi, wala iruḥ, yenna-ha, iruḥ ar yinig-nni-ines, ɣef imac iruḥ ɣer ccɣel-is, wala yewwi iruḥ s axxam. Asmi yewweḍ s axxam, twala tmeṭṭut-nni tzayla-nni. D acu i d-tewwiḍ akkagi? Dɣa yeḥka-yas taqsiṭ. Asmi s-yeḥka taqsiṭ tameṭṭut-is terfa. D acu amek akka i yelxak? Ajmaɛ zzayla, ajerruḍ, ad tjemɛeḍ ula d leɣbar-is. Yenna-as awah ur ttagad, ur ttagad a tamɣart. S rebɛa duru-agi ur yettili ara leɣbar. Teɛjeb-awen? Eh. Teɛjeb-awen? Ad k-yeɛfu Ṛebbi a baba, nehṛ swaswa. Bravo papa, c'est une bonne histoire. Eh. I kemm a maman, tesliḍ-as ɣef zzayla? Ha, ha, baba msal tudert, ur d-tecfi ara, tsel kan i wayen i tebɣa, aṭas, tettṣiɣimi. Nniɣ-am, tifukal-agi ɛyiɣ deg-sent. Yerna ur ṭṭiseɣ ara. Ad ttxemmimeɣ d acu ara teččeḍ i ṣṣḥur. Acu ara ččeɣ i ṣṣḥur? D ayen isehlen, d ayen ibanen. A seksu d seksu ara yettwarzu, ah, acu ara ččeɣ i ṣṣḥur? Efk-iyi seksu, teǧǧeḍ-iyi trankil. Lumeɛna seksu-nni, semmum. Yuɣal am ṣṣabun. Ad yessekcem Ṛebbi uccanim. Ruḥ, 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 ad yagi Ṛebbi, ad yessibarek Ṛebbi, ad yesɛu. Ur yi-teɛniḍ. Hey, zzḍilaẓ! Twalaḍ acu-agi, a mmi? Twalaḍ ar yemma-k amek i yi-txeddem? Akka-agi daymen i yi-d-tessaray i tagrit. Akka-agi i yi-d-tessaray, zzriḍa, tessaray-d, d nettat i yi-sferḍcen. Ur ɛad d nettat i yi-sferḍcen. Dayen tura, dayen. Dayen ur ceɛɛel ara amutur-ik. Ur sɛiɣ d acu t-yuɣen ur yexṣir ara. Dayen tura yeshel. Tura dayen ilaq ad neshel. Yesbes. Tala ḥac iman-iw neɣ mus ad terɣeḍ. Elle t'a eu, papa ? Ay myaw. Ay myaw. Myaw i umcic, mačči nekk i myaw. Ata d baba. Acu suyet n qelbelluz, la suyet n latay. Rwaǧ-agi n jrab yefk-tent i yemma-k ad tečč, rwaǧ-agi n jrab-iya. Ur iɛi ur yettaɛdaz, ur iɛi ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yettqelil-itt lǧudit, yettqelil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣi ayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣi ayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz a bergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, ad kulci-w d lɛaz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Sger iḍebsiyen yettɛawaz, ma yettett alamma yettwaɣ, ma yettett alamma yettwaɣ. Annaɣ a bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nṣid la xsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanamt nuḍin. Mm. Bergaz mačči kan d isem, kulci nṣid la xsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanamt nuḍin. Mm. Krimunni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d ameqqnin, d ṣṣameṭ d ameqqnin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz, ya bergaz. Ya bergaz. Vive Dda Lǧudi.